Ni go ga goro, ka ni laakal kanandi, wiiza ni wane selleero din, i go ga ni ce banda gana. Boro yaŋ go ga ni wane selleero din ce banda gana, kaŋ nangu kulu kaŋ ni koy i ga ba ngey ma go ga di a, nangu kaŋ ni go i go ga di a, nangu kaŋ ni go, fuwo kaŋ ra ni go mo i go ga di a, kura kaŋ ra ni go i go ga di a, laabo kaŋ ra ni go i go ga di a, région kaŋ ra ni go, i kulu marganta i go ga di a. Waani-waani iri wane ɲa fo sinay kaŋ go annasaarey laabu, annasaarey day, araŋ ga bay kaŋ ba ni go ga koy ɲumay no, annasaarey day i ga ba ngey ma bay ɲumay kaŋ dumi ni go ga te ni wane kosando ra. So, iri wane hunkuna vidéo, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga hay fo activer ni wane portable ra, kaŋ waati kulu kaŋ cine boro fo go ga ni ce banda gana ni wane portable ra, en même temps a ga ni no alarme, a ga ne ni se ma haggoy, boro fo go ga ni ce banda gana, ni ma haggoy da ni boŋ. So, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ day, iri ma furo wane vidéo ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka hayo activer. Hayo mo, araŋ ma vidéo partager, a ma to iri wane ɲa fo sinay do, kaŋ ga naŋ boro kulu marganta ma koy ka wone activer ngey wane portable ra, kaŋ ga naŋ iri ma waani borey din kaŋ ga mollo-mollo ka iri ce banda gana iri wane portable ra. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ day. Ok, masha Allah. So, mate no ni ga te? So, ni ma furo ni wane selleero paramètre ra ya-cine. Da ni furo ni wane selleero paramètre ra, ni ma candi ka neewo, nangu kaŋ ni ga di ay ga daŋ ni se. So, neewo nga ne, neewo hala ganda, nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se sécurité, secret, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ, so mate no ni ga te? Ni ma candi ka neewo, nangu kaŋ ni wo ga di ne alaama go, ay ga say ga daŋ araŋ se a ga. So, ni ma ka ni ma cliquer, zama français no ay ne wane portable wo, kaŋ ga naŋ borey ma faham nd'a. Ni ma ka ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma candi ka ne, ni ga di bouton izo, ni ga saba nd'a wiyante ya-cine. Da ni di a go wiyante kulu, ma tabbatandi kaŋ ma a tunandi. So, da ni tunandi, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ne ganda, ni ma tabbatandi kaŋ da ni di boogu izo go ne kulu, ma tabbatandi kaŋ boro kulu si ga ni wane portable track, yaadin ga ni go safe. Amma en même temps da ni tunandi, za i to kaŋ i go ga ni track, boro kaŋ ni si bay a go ga ni track, kaŋ manti nin no na bora no daama a ma ni wane portable track ka di nangu kaŋ ni go. En même temps i ga ni no alert, i ga kande ni se mo neewo i ma cabe ni se kaŋ ni go danger. Yaadin ga ni ma bay réaction kaŋ ni ga za, inshallah. Nin kaŋ ga ba no, English mo no ni wane go, iri ma koy iri ma portable ye English, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ mo ga te ka a te. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di, ni ma ka Settings. Da ni furo Settings, ni ma ka ne, nangu kaŋ i ga ne ni se Safety and emergency, ni ma cliquer a boŋ. So, da ni cliquer a boŋ, ni ma candi ka ne, nangu kaŋ i ga ne ni se Unknown track alert, ni ma cliquer a boŋ. So, da ni cliquer a boŋ, ni ma allow alert. So, ni ma di bouton izo, ni ga saba nd'a a go wiyante, ma tunandi. I ga ne ni ma alert wo, ni ma, kaŋ ga naŋ ni ma du alert. So, da ni tunandi a banda, so ni ma candi ka ne, i ga ne No track alert. So, ni ga di neewo boogo da a go ya-cine, to, kulu ma tabbatandi kaŋ ni wane portable boro kulu si ga ni alert. Ne mo ni ga hin ga te manual scan. So, neewo, da ni di neewo go cire hinne, neewo ni ga ka Scan now. Da ni scan, i ga cabe ni se boro kaŋ go ga ni track da boro kaŋ no bora, inshallah. Ne mo no iri ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy te vidéo ni du a ra beene, ni du a ra fahama, a kaanu ni se, ni ma si ɲaŋ ni vidéo partager hala a ka iri wane ɲa fo sinay do, kaŋ ga naŋ boro kulu marganta ma te, i ma di wone, i ma koy ka goy da.